Nu wie go bilang ga kudut adak hama no wiem go. Neka do manga wela weki. Neka ya tondol moso kole ngalang ahe kae. Toe de gitu. Go manuk kudut adak wie. Nu go gau kali neka lako ne rabo, neka bana rangkat. Tomo dia le bate bobom ga, ngalis le bate jari. Neka do manga pau ne wela, neka pau ne bangkong lakor gau. Neka manga do benempo, neka gamarna. Rabang kali dia wilang lakor gau, ose. Neka manga rabo nai, neka manga rua tuka. Neka ranga le anggo, neka tuka le toni. Toe de gitu, nana. Go manuk adak wie. Jaong na gai kilom ga, jaong na anak ronam, jaong na anak inewai. Lawang pokoe. Gitu kole jaong na ema koem gau. Ahe kae kole. Ata lebe kebe tadang salang. Etan ngaso, wan susu. Gose tahung. Gitu kole pa'ang olo ngaung musi. Lawang olo manga sale. Itu latang pate gitu. Te suan kole wela rawang go. Jaong ngahang de woe. Etan ngaso, wan susu. Ata lebe kebe tadang salang. Gose etang. Ai ata poli bantang dite one bulan apa de? Go kali pas tambal ne repak kem gau. Diang go de adak pakar diam gau. Kudut podo lami ngahang hama watang bo, watang bo. Mane go wilang ga manuk adak wie. Neka do manga wela weki. Neka manga dunta ata tua, neka do de tata koe, toe de gitu. Neka pai kole lako mane, neka sumang lako gula kole latang ta jaong de woe. Go manuk kudut adak wie. Itu latang pate gitu. Tuhuan kole lo telun tombo dami kole. Latang jaong na anak rona. Tenda pu'un anak rona, tenda lobo. Ata lebe kebe tadang salang de mau le gose tahung. Ai ata poli bantang dite go. Tanggal 30 kudut adak podom gau ngahang tambo. Diang adak lesong, adak kelas. Mane go wilang ga adak wie. Nu go gau neka lako ne rabo, neka bana rangkat. Ngalis dia le bate jari, tomo dia le bate bobom gau. Neka ranga le anggo, neka tuka le toni gau. Neka manga rua tuka, neka rabo nai. Neka manga beras le tana, neka balong le watu. Toe de gitu. Go manuk kudut adak wie de. Jaong kole de anak ronam. Gitu jaong na gai kilom gau, anak ronam, anak inewai, lawang kole ahe kae, jaong na ema koem gau, etan ngaso wan susu ahe kae me, manga tara. Gitu kole pa'ang olo ngaung muhi, gitu lawang woe, gitu kole nga jaong de anak rona. Go ata manga ranga, neki ta weki, kudut adak wie. Nana, gitu de tombo dami one wie go. Sala manga tombo ata teko, pidik hala no te jiri, somba de. Gitu kali sangged tombo dami. Gitu kali sangged pidik. Na rabang dami diang ga. Ata pidik dami kali. Dengkir tain tedeng len. Amen. Jaong na ema koen, etan tua, wan ngaso keluarga. Ai go pas tanggal repak kem kudut podo, kapu bobo, ngalis kapu jari. Itu tana adak la. Jaong na kilo, jaong na anak rona, jaong na inewai, jaong na ema koen, etan ngaso, wan susu, wota lo Totoro, lo Sena Kiris. Nora mani selangga, neka lako ne rabo, neka bana rangkat ite. Tomo dia le bate bobo, ngalis dia le bate jari. Neka pau ne wela gau, neka pau ne bangkong, neka manga do panempo, neka gamarna. Itu tana adak la. Jaong na kilo, jaong na ema koem, jaong na anak rona, jaong na nuwa. Itu latang pate gitu. Tahuan kole reman dami, jaong na pa'ang olo ngaung muhi. Puasa na golo Subu, golo bakolo manga sale. Wako ite kali beta le babe gagatul jarian. Ai masa-masa. Orang lo Totoro, kae sa golo gobege, lata pa'ang mbaru ga. Pala perang mbaru ga diang, kelila besi. Poli nang diang. Adak sekim gau diang poli. 40 diang poli. Go kali pas tanggal repak kem ga kudut adak kelas data na de lai. Jaong de ahe kae pang ulu. Itu latang pate gitu. Jaong kole ngasang de woe, etan ngaso wan susu, ata lebe kebe tadang salang, use etan. Ai ata poli bantang de. Pu'ung de bengai renggi, dengkir gula ga. Nu go ite kali wilang adak wie wilang. Moke ga keliru sana isung magalung mata. Neka tadang lo selebe, neka sadar talo te sadar. Neka ranga le anggong lakor ga, neka tuka le toni, neka rua tuka, neka rabo nai. Neka nawa weras le tana, neka manga belong le watu. Toe de gitu, tuang. Itu tana adak la. Jaong de woe. Porong gau kali ga kepe dia le, tadu dia le. Itu latang pate gitu. Tua telun kole rewang wulang ga jaong anak rona. Tenda pu'un anak rona, tenda lobo. Lebe kebet anak rona tara sala. Wese eta. Ai ho'o poli bantang. Kudut terenggi neki weki manga ranga. Ho'o kali pas tagara pak dake nga kudut podo kata bawa ngalis bawa jari. Itu tara na de la jaong anak rona. Nuga kala koe rabo, neka babang rangkat. Tombo di'a lebe tabo ngalis di'a lebe te jari. Neka epane yola, neka pambangko. Neka itang kole diang, neka nangki tai. Toe. Ita andel. Kura dengan lawas, sala manga tombo, bola nang te kopi dami ga, toe nang te jiri, somba. Aji, terus kali saget tida, hitu kali saget tombo. Ata imbi dami kalana, Yesus Kristus Mori dami. Amin. Tata manga ata wahdi, nggitu kali lama baki bet, jaong dari gerasa, jaong dari penapa. Kali terambau koe di'a lite, lima koe di'a luasan anak koe lite, lawang anak, anak rona, anak wina, nggitu kole nggak sama ko, awas ini, nggitu kole nggak sama ko itu ya. Ho'o mano la tata, jaong de hia, ila gale sada, te apa. Kudut cika jaong kina, jaong waga seka. Tara neka do manga itang kole diang, neka kole nangki tai. Negara banan dan masih, senak dulu ga, kapu tepa uta, pola tebun. Para neka lega, sambung rangkian kereta, kalau baki selar kian kerala tata anak hitu. Para saga kali, para wiko kolung cama lawa. Wah, do jaong na. Tombo hitu. Nuhur wa, manu ala tata, jaong ole satu rupa. Asa, nggitu de tombo. Sala manga tombo tak, toe lana te jiri, jaong dari gala te apa. Somba. Toe ata mendo golos, toe ata me jagas. Lana aturan mau ribut. Hitu tara nenggo'on bale. Toe ata nggo ata da, wali kali nggitu, toe. Toe kole tara rupa, toe kole latara pada dan maka tukit se. Nenggo de ami se'e nang ase, goya, lasa nari kali te apa. Nenggitu bersalah nana lo togos. Nenggo tombo dami nang ole. Ata imbi dami kali bangkir tai te bale. Amin. Latang ema pastor ata ba misa one leso ho'o. Ai ho'o ema letang temba laro jaong dami. Dodet koe lite sangged kose ata pande copel mose de ema pastor so'o. Caka koe lite sangged da'at ata pande calang naba de ema pastor ho'o. Kudut ema pastor ho'o gokin laro jaong dami. Yo. Tiba sangged tura papi dite ngger le ranga Morin. Ai aku letang temba laro jaong dite. Laku kole papi, aku tura one compang le Mori Kraeng. Kudut celes keng cesi nas kinda. Kudut le ngaji daku kole, kudut tiba wakar de ema Yosef Nabut ata poli benta le Dewan. Neka manga watang te pangga, ronggo te dong lako diha ngger le ranga Morin. Cengka salang gerak, nabi salang angir. Kudut le ngaji daku kole, ngaji le run hia le ranga de Morin. Kudut wecar berkak sangged taung keluarga ata lerong diha. Neka manga dara kotana, kolang le songo one weki dite. Kimpur neho kiwung, cimang neho rimang. Eme manga da'at, neka manga one weki dites, one waes lau, one leso sale. Sangged taung tara weri terus lite, wake caler ngger wa, saung bembang ngger eta. Yo, yo. Allah kita. Sudah dan sepantasnya. Sehingga kami yang sering takut akan maut yang tak terelakkan itu, sungguh-sungguh dihibur oleh hidup abadi yang telah dijanjikan kepada kami. Bagi kami di surga, bila pengembaraan kami dunia ini berakhir. Maka kami bermadah muliakan Dikau bersama para malaikat dan seluruh laskar surgawi. Bagi-Mu, Allah Bapa yang Mahakuasa, dalam persekutuan dengan Roh Kudus, segala hormat dan kemuliaan sepanjang segala masa. Pantas Tuhan datang kepada saya, tetapi bersabdalah saja, maka saya akan sembuh. Tubuh dan darah Kristus membawa kita ke hidup yang kekal. Mengalir, mengalir, tak pernah kembali. Begitulah waktu lalui menurut kamu. Ku yakin Tuhan menerangiku. Oh Tuhan, janganlah biarkan ku sendiri mengarungi hidup ini. Aku bagaikan di laut yang luas, tak berarti tanpa Dikau. Oh Tuhan, peganglah tanganku ini. Ku yakin Dikau penolongku. Oh Tuhan, kuatkan iman anak-Mu di jalan perjuanganku, di jalan perjuanganku. Terang kekal semoga menyinarinya bersama para orang kudus sepanjang masa. Pilih rahmat-Mu ya Tuhan, sudi beri kepadanya dan cahaya wajah-Mu menyinarinya. Terang kekal semoga menyinarinya. Perubahan jiwa-jiwa yang berdosa, jangan lepas mereka dalam derita. Terang kekal semoga menyinari. Perdengarkanlah sabda-Mu yang menyelamatkan kami. Puji Tuhan, meskipun tahun lalu Yosef meninggal, hari ini kita mengenangnya kembali. Podo hia ga, kong bele meng hia, bece meng ite. Tapi jangan karena itu baru toe ngaji ko pasang lilin latang te hia nesang bele hia, toe meng gitu. Yang pertama sekali, patutlah kita mengucapkan puji dan syukur kita ke hadirat Tuhan Yang Maha Kuasa, karena atas kemurahan Tuhan, kegiatan kita hari ini boleh terlaksana dengan baik. Terima kasih khusus untuk Pater Peter, karena dalam kesibukan yang begitu banyak, Yang Maha Kuasa, Bapa, Putera, dan Roh Kudus. Amin. Saudara-saudari, dengan ini perayaan Ekaristi mohon keselamatan kekal bagi Bapak Yosef Nabut sudah selesai. Marilah pergi dalam damai Tuhan. Syukur. Dunia dibebaskan.